Bapak Ibu, saudara-saudara, terima kasih untuk ketenangan kita semua dalam ibadah penghiburan bersama dengan segenap rumpun keluarga. Mengucapkan terima kasih kepada Bapak Pendeta Firdaus Satu bersama dengan Majelis Gereja Jemaat Nanna' telah mengangkat pelayanan bersama-sama pada malam hari ini dalam ibadah penghiburan. Kita melangkah ke acara yang ketiga, yaitu ungkapan hati dari keluarga. Kepada yang mewakili keluarga, dengan kasih kami silakan. Iya mala'bi'ta sola nasang. Te mai nan siposarong-sarongna, sarong-sarongna esungan pa'rapuan ilan te tangngana te pa'sugi. Sangbuku kada, sangbuku kada. Kada maliki mintu' to ma'rapu na katuangi dipudukna tabe' kondisi lemas. Lalu oleh keluarga pecah di ruang anggota kota. Kami lupa bahasa medis, lupa medis mengatakan bahwa hasil CT scan saudara kami semakin membaik. Dia sudah bisa, ingatannya sudah berangsur-angsur pulih kembali. Saat itu saya pulih kembali. Saat itu saya cukup aktif memberi salah satu gereja yang cukup kecil, ya namanya Gereja Kristen Protestan Pasundan, GKP, di Depok, Jawa Barat. Memberi diri dalam pelayanan yang cukup serius. Singkat cerita, bahwa awal masuk rumah sakit, belajar menjalani hidup dengan pola hidup disiplin. Walaupun mereka memiliki grup, memang pada akhirnya kita bisa belajar bahwa menjaga kesehatan itu penting, tapi juga kalau tidak salah, ya minimal tang na tembus jong itu oto taurungi malingka sola nasang na uranni. Rampo inde te, na marandang tu dio koi. Tangkipura la ussa'bu' simisa-misa itu diona katangpalambiran, pa kitiro-tiroi mati', pamaluangan batu ba'tengta sola nasang, na kita bangmora umpasiinanni inanna belanna mintu'na tatangpianggai. Apa ko belanna susimo dikka' kalambi'. Kurre sumanga' ditole-tole langngan te mai kama'derenanta sola nasang. Kurre sumanga' tontong bang kipatutun lako te mai kamu to umpamundari tondok. Te mai kamu digente' pekamberan, pekaindoran lan tangnga-tangngana tondok pesalu sangka' pebille bisara. Ondongrika to ma'parenta tu tontong umpayo-payoikan. Kurre sumanga' te mai to dipolondongna pa'rapuan ondongrika ilan te tongkonan To'tarian. Tu tontong duka kini mekutana sia tontong kisa'dingan kumua kamu umpayo-payoikan. Ondongrika tontongkan mekatabe' langngan tangngana tongkonan. Belanna taissan sola nasang kumua digente' to pesalu sangka' pebille bisara. To umposarong-sarongna tongkonan umpobayu-bayu lamba'na esungan, marassan nataranak pala' malassu dao te tangngana tongkonan. Tontongkan messiman, belanna susimo a'gan tenmo passiruan, denno upa' te mai katongkonanta sola nasang, la tontong sundun langngan lolokna. Mai padamoto tu kuparampo, kurre sumanga' tu pa'inaan kalua'ta sola nasang. Kurre sumanga' te mai soyanan pa'kamayan jo mai majelis gereja, sangayokakku pendeta, umpana'tai tu pa'kamayan. Sia kita mintu' sola nasang tangkupu la ussa'bu' simisa-misa. Padamoto salama' lako kita sola nasang. Demikianlah ungkapan oleh keluarga melalui Bapak Pendeta.